Salam sejahtera untuk kita sekalian. Sebelum kita memulai kegiatan kita hari ini, mari kita mendengarkan firman Tuhan. Namun sebelum itu, mari kita berdoa. Bapa kami yang di sorga, kami bersyukur kepada-Mu, Tuhan, pada hari yang baru ini, hari karunia Tuhan, di mana Engkau melindungi kami sampai pada saat ini. Kami akan membaca, mendengarkan firman-Mu. Urapi kami dengan Roh Kudus-Mu, agar firman-Mu yang kami akan baca dan dengar bersama menjadi bahagian kami dan kami lakukan dalam hidup kami di mana pun kami berada. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus kami berdoa kepada Bapa di sorga. Amin. Firman Tuhan yang menjadi pembacaan kita pada hari ini terambil dari 2 Petrus pasal 3 ayat 8 sampai 13. Saya akan bacakan dalam bahasa Toraja. Kasaeanna Kristu dipamarempa, tete dio pesuka kalandona Puang Matua. Apa iate misa'na te, da mi tang umpalan ara'i, e mintu' pa'kaboro'ku, kumua sangallo nasanga Puang pada bangsia 1000 taunna, sia 1000 taunna pada bangsia sangallo. Tae' namarempa tu Puang umpalanda' pangallu'na, susi to nasanga tau pira, kumua marempa tu iannato, sangadinna nasuka kalandokomi. Tae' naporai ke denni misa' tau sanggang, sangadinna kumua anna mengkatoba' nasang. Apa iatu allona Puang la sae butung to boko. Allo iato mintu' langi' la sappi', anna mongngo', sia mintu'na anasi' la nakande api nasisarak-sarak, sia iatu lino sola mintu' penggauran lan la dimampui. Belanna susinna la kasangganganna to tu mintu' apa, na umbara la mipakuanni tu kalemi unturu' gau' masallo' sia kamengkaolan, sia mamali' untayan kasaeanna allona Puang Matua, tu napobannang langi' la nakande api nasisarak-sarak sia mintu' anasi' lolong lan api ma'lana-lana. Apa iatu naallu'na Puang, untayanki' langi' ba'ru sia lino ba'ru tu nanii kamaloloan. Amin. Siulu' sola nasang, tema renungan kita, manassa inang la sae. Ma'din denmo to sarani ma'tangnga' kumua, na takua tarru' masaimo te pangallu' diona kasaeanna Karistu sule. Tang dipokadaki' ke dipasiumpu'mi te mai a'gan dadi, tu buda bangmo marussa'i lan pa'kamayan sia kapessa'bian diona parentana Puang. Kadanna Puang tu nanannung unnadaiki' diona kapatonganan untayan kasaeanna Karistu sule. Bunga'na, sangallo nasanga Puang pada bangsia 1000 taunna, sia 1000 taunna pada bangsia sangallo. Aya' 8 pa'basanta ina. Iate kadanna Puang umpamaleso diona a'gan massae lako. Sia la umpamaleso kumua, inang tae' tapalambi' la urrekenni tu attu massae lako. Ma'penduanna, tae'ra namarempa tu Puang umpalanda' pangallu'na, sangadinna nanai payan kumua, iatu pa'kaboro'na Puang umben attu mintu' tau anna mengkatoba'. Apa maleso duka kumua, iatu kamalillinan lan lino sia to manoka mengkatoba' la sumpu sumandakna. Ma'pentallunna, iatu kuasa kamalillinan la diukkung, iamoto la tuoki' lan kamaseroan situru' kadanna Puang, su'ding den siapi attu nabengki' Puang. Ma'penna'pa'na, la tapake melo te attu umpessa'bianni tu pa'kaboro'na Puang, sia attu napa'kamasean la dinai tontong mengkatoba'. Attu tu dinai untayan kasaeanna Kristus sule, da' anta ranggang. Tae'ra namarempa tu kasaeanna Kristus, sangadinna belanna napakaboro' te lino. Untayan kasaeanna Kristus, tangia diona ussuka' sia urreken attu, sangadinna diona kamanassan kumua disearan tu arrang pa'kaboro'na lako te lino. Tae'ra anna tang unningaran Kristus tu kasaeanna sule, sangadinna diona mintu' penaa makarra', anna dibenpa attu kumua denno upa' anna mengkatoba'. Amin. Mari kita berdoa. Kami mengucap syukur atas waktu yang Tuhan berikan untuk merenungkan firman-Mu. Biarlah firman Tuhan ini menjadi alas dan dasar dalam setiap langkah hidup kami, di mana pun Tuhan menempatkan kami. Sehingga kami, anak-anak Tuhan, menjadi surat yang hidup yang akan dibaca setiap orang yang belum mengenal Engkau, bahwa kehidupan orang Kristen seturut dengan firman Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ini kami yang mengucap syukur dalam nama Yesus. Amin. Demikianlah ReHaT kita hari ini. Tuhan memberkati.